ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସବକେ ମୋର୍ ତରଫରୁ ଜୁହାର, ସ୍ୱାଗତ ଅଛେ ମୋର୍ ନୂଆ ବ୍ଲଗ୍‌ରେ। यार, बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर तुम्हें भी इस वैलेंटाइन लड़की चाहिए तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पे जितनी हवस निकालनी है उतनी हवस निकालो, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ यार, कुछ उखाड़ लें यार, जिंदगी में कुछ कर लें, हैं। ଆଉ ଚଲ ଆଏଜ୍ ଆମେ ରାଜଗାଙ୍ଗପୁର ଯିମା, ଯେନ୍ ହସ୍ପିଟାଲ ଯିମା କହୁଥିଲି, ତ ଯଉଁ ଆଏଜ୍ ରାଜଗାଙ୍ଗପୁର ହସ୍ପିଟାଲ। ତ ଚଲ, ମୋର୍ ଭାଇ ଆଉଛେ। ଆଦେ ଦେଖ, ମୁଇଁ ସ୍କୁଲ ଯାକର ପଲେଇ ଆଇଲି। ମୁଇଁ ନି ଆଇଥିଲେ ଇଆଡ଼େ ଆଗଦି, ଆମର୍ ନନୀ କାନ୍ଦୁଛେ, ସେ ଫେର୍ ଯିବି କହୁଛେ ଆଉ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗିନ୍ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆଇଲିନ ଇଆଡ଼େ ଆଗଦି। ତ ଦେଖ, ମୋର୍ ଭାଇ ଗାଡ଼ି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେ। ଆଦେ ଦେଖ, ଆଇଲାନ। ତ ଯିମା ଏଖେନ୍। ଚାଲ ବସୁଁ। ତ ଚାଲ ଗାଇସ୍, ଜୟ ଶ୍ରୀ ରାମ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଯିସନ୍ ଜରେଇକେଲା, ଆଉ କାହିଁ କାହିଁ ଯିସନ୍ ମୁଇଁ ଫେର୍ ହେତ୍କି ନି ଜାନେ। तो करना, परेशान हो गए हम लोग 2.5 साल से। ତ ଦେଖ, ଏ ରୋଡ଼ଟା ବନୁଛେ, କେଭେ ବନି ସରାବା ଯେ କେ ଜାନେ। ଦେଖ, ଗେଣ୍ଟି ଗିରା କେନ୍ତା ପଡ଼ିଛେ। କିଏ ଯଦି ଆଲମାଲ ନେ ସ୍ଲିପ୍ ହେଇଗଲା କାହାରି ଗାଡ଼ି, ହେଲେ ସେ ଭାବଲ କି ମରଲା, ହେଲେ ଇଟା କହେବେ କି ଲୋକର ଦୋଷେ, ପିଇଥିଲା କହେବେ। ଏଟା କାହାର ଦୋଷ, ସେଟା କିଏ ନି କହିପାରନ୍। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। ତ ଗାଇସ୍ ଦେଖ, ଆମେ ସୁନାଖେନ ଏଖେନ୍ ପହଞ୍ଚି ବାଲା ଅଛୁ, ନିହା ପହଞ୍ଚୁ। मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं? ସୁନାଖେନ ହେ, ରହ ଦେଖିଦେମା। ସରକାରୀ ଉଚ୍ଚ ପ୍ରାଥମିକ ବିଦ୍ୟାଳୟ କୁଟୁଣିଆ। अच्छा, हमको सिखा रिया है? ତ ଗାଇସ୍, ଏ ବାଟେ କରି ଷ୍ଟେସନ ଯିସନ୍, ସୁନାଖେନ ଷ୍ଟେସନ। ତ ଛୁଆମାନେ କେନ୍ତା ଗାଧୁଛନ୍, ହାଁ? ଦେଖ, ଛୁଆମାନେ ଗାଧୁଛନ୍। ଆଉ ଦେଖ, ଇନେ ପଦ୍ମ ଫୁଲ କେନ୍ତା ଫୁଟିଛେ। ଦେଖ ଗାଇସ୍, ଆଜ୍ ଗେଟ୍ ଖୁଲା ଅଛେ, କାଏଁ ଖୁସିରେ। ଆହାଦେ ଏଥର ହେନେ ଗେଟ୍ ବନୁଛେ, ଦେଖ। ତ ଗାଇସ୍ ଦେଖ, ଆମେ ବାଣ୍ଠୁପରା ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ଇନେ ହନୁମାନ ମନ୍ଦିରଟେ ଅଛେ ଇନେ ବି। ତ ଗାଇସ୍ ଦେଖ, ଇଟା ହନୁମାନ ମନ୍ଦିର ହେ ଇନ। ଜୟ ବଜରଙ୍ଗବଲି। ତ ଗାଇସ୍ ଦେଖ, ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ବାଲା। ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ଗୁଟେ ଚୁରାମା କେଁ, ପିଟବା, ଲାଲ ଛଡ଼େଇ ଦେବା। ତ ଦେଖ, ଇଟା ମ୍ୟାରେଜ୍ ହଲ୍। ଆଉ ଦେଖ, ସୁମିତ୍ରା ମ୍ୟାରେଜ୍ ହଲ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ। ଦେଖ, ସିମେଣ୍ଟ ଦୁକାନଟେ ଅଛେ, ଲାଗବା ହେଲେ ଆଇବ ସିମେଣ୍ଟ ଘିନି। ତ ଗାଇସ୍ ଦେଖ, ଆମେ ଫାଇନାଲି ବାଣ୍ଠୁପରା ପଲେଇ ଆଇଛୁ ଇଟା। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଯିମା ଡେବ୍ରି ସାଇଡ୍। ଡେବ୍ରି, ଇନେ ହୋମ ଷ୍ଟେ ଅଛେ ବାବୁ, କଲେ କଲେ। ଦେଖ, ଇନେ ଫୁଲ ଦୁକାନ ଗିରା ଅଛେ। ଦେଖ ଗାଇସ୍, ଇଠାନେ ଆମେ ଢୁକମା, ଇଟା ଶାନ୍ତି ସେବା ସଦନ ହସ୍ପିଟାଲ ହେ। ତ ଦେଖ, ଇନେ ବସିଛନ୍ ନର୍ସ। ଦେଖ, ଇନେ ଫ୍ରିରେ ମିଲସି। ତ ଚଲ, ଇନେ ଦେଖିନେମା। ତ ଗାଇସ୍, ଆମେ ଫାଇନାଲି ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁଁ। ତ ଚଲ, ଭିତରେ ଦେଖମା କାଣା ହଉଛେ ଯେ, ଚେକ୍ କର୍ମା। 400 ଟଙ୍କା ତ ଲାଗ୍ବା କହୁଥିଲେ ଏକ୍ସରେଟା, ଆଉ କାଁ କାଁ ଚେକ୍ ହଉଛେ ଯେ ଦେଖମା। ତ ଚଲ। ତ ଗାଇସ୍ ଦେଖ, ଆମେ ଲାଇନ୍ ଲାଗିଛୁଁ ଇନେ ଢୁକିକରା। ଆରେ ଦେଖ ମୋର୍ ଭାଇ, ଏଇ ଦେଖ, ଦୁଇ ଜଣ ଲାଇନ୍ ଲାଗିଛୁଁ ଇଟା। ସୋ ଗାଇସ୍, ଫାଇନାଲି ଚେକଅପ୍ ହେଲା ମୋର୍, ଏକ୍ସରେ କରଲେ, ଆଉ ଏଖେନ୍ ଯିମା ଇଏସ୍ଆଇ ହସ୍ପିଟାଲକେ ଟିକେ। ଦେଖ, ଢୁକି ଗନୁ ସେ ରୋମେନ୍ ଗେଟ୍। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ଆଇ ଲଭ୍ ରାଜଗାଙ୍ଗପୁର ଲେଖା ହେଇଛେ। ଇଆଡ଼େ ଆଉ ଇଟା ଗେଟ୍ ଦେଖ ଆଦେ। ଆଉ ଇନେ ଦେଖ, କଲସ୍ ଗୁଟେ ଲଗା ହେଇଛେ କେଡ଼େ ବଡ଼। ତ ଗାଇସ୍ ଦେଖ, ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ବିଜୁ ଛକ୍। ଇଟା ବିଜୁ ଛକ୍ ହେ। ତ ଭାଇମାନେ, ଫାଇନାଲି ଆମର୍ କାମ ସରି ଯାଇଛେ ଏଖେନ୍। ତ 30 ତାରିଖ ନୁ ଡ୍ୟୁଟି ଜଏନ୍ କରମୁ, ମାନେ କରବି ଡ୍ୟୁଟି ଜଏନ୍। ତ ଏଖେନ୍ ଭୋକ୍ ଲାଗୁଛେ ଜୋରସୋର, ଚଲ ଖାଏମା ଆଉ ଘରକେ ଯିମା। ତ ଚଲ ଚଲ। ତ ଭାଇମାନେ, ଭୋକ୍ ଲାଗୁଥିଲା ତ 5 ଟଙ୍କିଆ ଭାତ ଖାଇଲୁ, ଇନେ ରାଜଗାଙ୍ଗପୁର ହସ୍ପିଟାଲ ପାଖେନ ଅଛେ। ତ ଏଖେନ୍ ଘରକେ ଯିମୁ, ଆଉ ଘରେ ଫେର୍ ଆଉ ଥରେ ଖାଇଦେମା ପୁରା ଭାତ, ଭୋକ୍ ଲାଗୁଛେ ଫିର୍ ବି। ଇନର୍ ଭାତ ହେତ୍କି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଫିର୍ ବି କମ୍ କମ୍ ଖାଇ ହେସି। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏଖେନ୍ ଘରକେ ଯିମା ଆଉ ଘରୁ ଖାଏମା, ଘରେନ ଭାତ। ତ ଚଲ, ଏଖେନ୍ ଘରକେ ଯିମୁ। ତ ଭାଇମାନେ, ଆମେ ଫାଇନାଲି ଘରକେ ପହଞ୍ଚି ଦେଇଛୁଁ। ତ ଆଦେ ଇନେ ଗାଡ଼ିକେ ଛାଡ଼ିଦେଲୁଁ। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଘରକେ ଯିମୁ। ଆଉ ଦେଖ, ଆଜ୍ ବି ମୋର୍ ମା ଆଉ ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି ବସିଛନ୍ ଇନେ। ଦେଖ, ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି କେନ୍ତା ଦେଖୁଛନ୍। ତ ଚଲ ଘରକେ। ଆଉ ଗାଇସ୍, ଦେଖ, ମୋର୍ ଭାଇ ଆଇଲା କି ଟିଭି ଦେଖିକିନା ଲାଗି ଯାଇଛେ ଇଟା। ଇନେ ଟିଭି ଚଲୁଛେ। ଆଉ ଆମର୍ ବଲଦ ଗୁଟେ ଇଟା ବସିକିରା ଟିଭି ଦେଖୁଛେ, କିଛି କାମ୍ ଧାମ୍ ନି। ତ ଗାଇସ୍, ଆଜିର୍ ଲାଗିନ୍ ଏତ୍କି ନ, ଆଉ କାଲ୍ ଯିମା କାହିଁ ଗୁଟେ ହେଲେ ଭିଡ଼ିଓ ବନାମା। ଆଉ ଚଲ ଏତ୍କି। ତ ଜୟ ହିନ୍ଦ, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍, ଟେକ୍ କେୟାର।